Gôn gu anakhôt cha am môt wang. Gôn gu anakhôt kal mat cha samphat bươn samơ̆ mơ̆ cha kơt khưn ik 10-20 pi khang na. Gôn ah anakhôt cha am kơmhot yat môi mon. Gôn gu anakhôt cha am krut yat môi mon. Gôn ah khwam wang cha tăng chai sưksa hăm hiên. Gôn chu kao na, gơ cha năm pha siwit yoh đa thit thang thi Prachao mok ăn gơ yoh. Gi khư sing i chi bươn đê hiên lĕ sưksa khôn khua bram yo đa dưa gi, kham thêt gi, si gi. Tha phi nong phlat, am nhang ăn sut, phi nong cha ưt ăt tăng chai, lĕ phi nong cha am khâu chai sah Ta Siôn chi lau. Khrap smai lơ kon Kơmhmu tu sri lôi chim gôn yat ta Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Canada, Farangset. Kho Prachao uai phon ăn kon Kơmhmu tu sri lôi chim gôn yat lơ bơ lam ơ gam ple re yar. Ăn i rak yo kon Kơmhmu, mơh môi klong môi hrnhưam, han môi luk, uk môi tu, hu môi ngor, kor môi ôm, kor môi hrông, i mơh kon môi yông, tông môi sang. Ta pit kan rơmleng yo. Jơ̆ bơ̆ gơ mơh Kơmhmu, iă wih gơ mơh Kơmhmu, her salat keng ka samat gơ mơh Kơmhmu. Ta hlông loh đê mơh Kơmhmu. Lĕ ko ta pit Kơmhmu. Yo gơ nong thuk lơmak rôk yat đa hiu đa bri. Mưan guñ hup achan Sôm yoh hưp kung gang gơ. Ưak ya hnam kơ păr hla. Kon nhe añu 11, 12, 13, 14 pi chum kưn i. Anakhôt yar mơ̆? Lôch. Am nơng năngsư lĕ ko am ah hông hiên. Ta pit no. ຢ່າຖິ້ມຜູ້ໃດໄວ້ທາງຫຼັງ ຢ່າດັງແຕ່ຕົນເອງ. ຢ່າຖິ້ມຜູ້ໃດໄວ້ທາງຫຼັງ ຢ່າດັງແຕ່ຕົນເອງ. Yi khư hloh tha thai đê ô. Cha am ah mơ̆ thưk pit. Ô lau khe mai khoi chôk kơmul choi lôi mơ̆. Ta Siôn yat pơthêt Canada. Yi wăn thi 28 lưak bươn phak Liberal, phak măng, te nanhôk me. Nanhôk măng na no ăn gơ la liên. Phro gơ teng wiak am kon bươn lơ. Nanhôk me gi lĕ mơh adit phu wa thanakhan klang khong pơthêt Canada, lĕ yoh hiên đa mahawithayalai sung sut đa America, Harvard, lĕ sung sut đa pơthêt Angkit khư Cambridge. Yi khư, lĕ đưm la sêthakit chơlơn khưn. Lĕ ô bươn đê hiên 6 pi đa hông hiên tang pơthêt, lĕ kao rôt mư sigi. Te ô am hlông Kơmhmu. Am mơh khua ô choi no lôch chim gôn pe. Ô guñ no ưak ya, pơ kan sưksa. Am mơh khua ô chi choi no pơ ăn ưak ya, ô chi choi no ăn ah kan sưksa ko am mơh. Te samkhan khư ô am hlông. Samkhan khư ô am du thuk no. Samkhan khư ô am wêr kơndrong se no. Samkhan khư ô am pơnam no. Samkhan khư ô tơrgơt rôt no. Sơr-eng no. Rô che sông san, khit hot lĕ sông san, hak lĕ mêtta no, thi mơh sôn sat ô, sôn phau ô, kho thôt, am mơh sôn sat, sôn phau ô, sôn sat Lao wa săn tho, sôn phau Kơmhmu i khe nan môt. I guñ no yat ni. อี จอย นอเบือน คือจอยเลาะอีกาล มันก็เลอะ มันก็สัตย์ซื่อ มันก็ยอขยัน มันก็จริง จะใส่เฮียน เยะกอน และตั้งใจ ทอนเมียกระมูล พัฒนาลอ อันเลิกปากี โอ้ย ยะจันซี กุ้งหอยไส้น้อย ยะตะเวียงจันทน์ สู้ชีวิต ชมบ่เอิ้มยะจันซี ขอพระเจ้าอวยพร หมู่บ้านก็เบรีย ลอก็เบรีย เรียมก็เบรีย ความรู้ก็อ่ะ ความสามารถก็อ่ะ อุมานมาเบือนนำเมอ เยะ เบือนเงิน 8 ล้านปลาย พร้อมปะแต่งเวียกพิเศษสอนภาษาจีน ความสามารถสูง ขอพระเจ้าอวยพร กอนหนึม นาสมพรสม จุมันจุได้ยอ แต่ขาดเขินกระมูล เหตุผลก็คือ มาเดะสมพรเนี่ยอมท่วม จุตลอด จุมันเมือครอยอกอน จุมันเมือครอยอกอน กอนก็เลยไปอ่ะกระมูล จิทอนอูน เจ้ามันกอนหนึมที่ก็รัก คือยะจันซี จันซียองมาก็ครอตลอด ไม่กี้ ครอแวดรถจักร เนี่ย กี้คือสภาพเดะกอนกำหมุอี แต่ว่าบางกอน ยองมาอาจจะไปครอ จะไปอ่ะ ซึ่งจุซึ่งวาปันเมอ เหมือนเจสมนึก สมนึก แล้วก็สมบัติ มายองก็อำอ่ะปัญหาเมอ ค้าขาย ยะ ขายอย เฮ็ดกุ้ง พอกุ้ม กอนบางกอนเฮ็ดได้เวียงเลย เอาละ ละมาก็วกกุมมาก็ติด ขอพระเจ้าอวยพร อีจุจอยเบรียง อีต้องจอยลอเต ตะเห็นแก่ตัว ตะเมาะกอนเห็นแก่ตัว ตะเมาะกอนกราน ต้องกอนอ่ะนิมิต อ่ะเป้าหมาย อ่ะจุดประสงค์เป้าหมายชีวิต และอ่ะนิมิต อ่ะแผนการ เป้าหมาย 5 ปี อุจเกินแนวเกอ 10 ปี อุจเกินแนวนาย 15 ปี เกินแนวโฮ 20 ปี เกินแนวหนึ่ง 30 ปี เกินแนวโฮ 50 ปี เกินแนวนาย จบ ต้องอ่ะ โออ่ะ ว่าเป้าหมายชีวิต ตั้งใจอ่านพระคัมภีร์ 56 รอบ เอาเรื่อยๆ ค้นคว้าศึกษาเรื่อยๆ อาจารย์เปาโล กอนกี้เลาะเนี่ยเมอ ติอ่ะโซ่ เยืองอ่ะโซ่ อายุ 70 ปลายปี ติดคุกกรุงโรม ก็บังจะโกกึนตัว กรุงโรมที่องค์สันตะปาปาฟรังซิส หาจิฮานเนซี่ ดังที่สุด นำเยอะข่มเหงคริสเตียนที่สุด พานคริสเตียนที่สุด ทรมานคริสเตียนที่สุด ปล่อยตัวสิงห์ปกคริสเตียน แต่กะนี้กลับกลายเมาะจุดศูนย์กลาง เดะสะอ้องกางแขน เดะพระเยซู ดังที่สุด ฉะนั้นตะยอกับพระเจ้า ตะยอกับพระเยซูองค์กี้ ขอพระเจ้าเมตตา อ่านพร้อมยอหนังสือฟีลิปปอย บท 3 ข้อ 12 อำเมาะสะโอหอยเบือนแล้ว หรือว่ารอดที่สำเร็จแล้ว แต่โอกำลังบากบั่นมุ่งหน้าไป โอกำลังกะลวาย สู้ยะ เพื่อจิเบือนเดะรับ มอดเมาะเดะโอ เหมือนดอกพระเยซู เบือนเดะรับ อูนเมาะเดะพระองค์แล้ว พี่น้องปะตึงโลยเอ้ย โออำถือสะโอหอยเบือนแล้ว แต่โอแตงโมยแนว คือหลงสิ่งเย็ดลองกันนี้ กลาดยอกันนี้แล้ว และโน้มตัวออกไปหาสิ่งทั้งหลาย Thi yu bưng na. Nôm tua roje. Roje ko khư te bot yoh long kal. Yer ka. Mưn nak muai, mưn phuak sok yo. Yer ka mong mu mat ko nok yo. Nôm tua roje. Am yat ploh le. Den ni kơ. Si lum dur. Den ko lum dur. Bo yeng hư gon yeng muai, yeng sok muai. Yoh pamuh pamat, yoh pati pajương. Rijun, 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 rijun. Rijun, rijun. Ôi, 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 ôi. Sibit chi tong mơn bep ni. Rijun, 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 rijun. Nưng lương pachau. An pha kơmphi, yoh namatsekan leh yoh pakat lao lương pachau. Joi yo leh yo an rijun, rijun, rijun. Lao lương kan hien kan süksa je kon, chi salat, chi her, chi keng, rijun, rijun. Lao lương chi buen bơ, buen mah, chi ah, chi mah go tong rijun, rijun. Lao lương chi răk pheng yo, chi joi yo leh yo ko rijun, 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 rijun. Rigring, rigring, riklok, riklok. Mưn mat bok ni. Mơ lăm mơ tong teng neo ni. Amoi chi chalơn doi kan. Si samai lăm dơr. Pe am. Tong nôm tua, tang chai, tang rơnyơm. Sơrma rôm yo adhi than. Pha yong, pha kon, pha mabơ̆sut. Kơnoi sưn sôm nyin di thi buen de den hong song. Năm pha kham pha chau chơ rô phi nong dah sibit ajan Polo. Thi gơ akan tho thoi leh akan noi chơ. Leh akan thoi lăng. Am wer ăn kơntrong, yoh long kal. Leh am den mê mon, yoh long kal. Khon sibit i yoh long kal. Ta den mê mon leh wer yoh long kơni. Kho pachau mêta sao num je kon, kan hien süksa de no, wiak ngan de no, leh yong mă ta deng, sĭtnya phiban, khu son, achan. Ăn răk pha kham pachau, răk phi nong, răk kan phatthana sibit no. Ăn nơng khâu chai pha kham pachau. Kơnoi adhi than mop nathi sơmong gi un yo pachau, kho sati panya khloi de. Kho thuk gon mñang pha kham gi bơ̆n đei răp kơmlang lit det, sati panya, leh phơm khwam sưa, phơm khwam răk pachau. Adhi than nai chư Pa Yesu Kit Chau. Amen. Achan Polo lao sang, am mơh sah ô hoit buen leo. Khwam mai ne ko mơh lao khư kơ. Bo men wa hao đei hap leo. Panyok gi sơmkhăn ne. Am mơh sah ô hoit buen leo. Mơ̆n ka lao đa bôt 3 kho 1. Đa kơnsut gi. Yo gi ka lao đa mơ. Am mơh sah ô hoit buen leo. Thang thang wiak ge teng ge buen leo. Samlet leo. Hoit leo. Sang sawok pen am mơh 10 gon. Sang Kristjak am mơh 10, am mơh 20, 30, 40, 50. Leh koit pha kham pha jao 18 pưm, tang te nang sư Rom rot Hebrew. Toyo tit khuk nam mơ bat, thik put, thik wit mơ bat. Toyah, yoh nam meh thvip, paseen naa kap banhaa maak maay. Tè ge nong lau sah, am meh sah ô' hôôc bwan lèèv. Gi khw gôn thi ci nam ความเจริญก้าวหน้า. Ci or sivit, or kamra, or gôn, or Khritsacak, or ôngkon ôngkaan เจริญก้าวหน้า. Ci am na kit mèp ke'. Ci am hén kè tua. Ci am grua briang be'. Ci am meh gôn hén kè tua grua briang be'. Ge ci meh gôn nèèv ke'. Am meh sah ô' hôôc bwan lèèv, lw va root mon samlét lèèv. Bwan lèèv, root mon samlét lèèv. Pa'baar am da' bwan. Lè' mwa hé ko cu' bwan iik teem iik, am da' bo' ni ko lau meh ni. ເຮົາຕ້ອງການຈະຮູ້ຈັກພຣະອົງ ແລະຮູ້ຈັກຣິດອຳນາດ ອັນປາກົດໃນການທີ່ພຣະອົງຊົງຄືນພຣະຊົນ ແລະຮ່ວມທຸກກັບພຣະອົງ. Ni khw cu' neeng teem iik, am da' bo' i bat. Cu' neeng Phacau maak khwn. I want to know God more and more. I want to know His resurrection. Sng ge ver gaay caak haan. And I want to have part of Him. Ô' cu' de', ô' cu' ah suan da' viak dé' ge. In the end, I will raise from the dead. Da' kwn sut ô' ci ver gaay caak haan. Gi khw acaan Paulô. Sanan ge cing lau sah, am meh sah ô' hôôc bwan lèèv, am meh sah ô' hôôc samlét lèèv. Am da' bwan lè' am da' samlét. Mwa ge am da' bwan lè' am da' samlét, lè' ge tèèng nèèv me'? ແຕ່ເຮົາກຳລັງບາກບັ່ນມຸ່ງໜ້າໄປ. Mwa ge am da' bwan lè' ge am da' samlét, ge ko baak ban, tang ôk tang ce, tang klong tang hrñwam, lè' au thè au va, au cing au cang. Sivit tong meh nèèv ni'. Jé' gôn sitñaphibaan, khu soon, acaan, thaam twng ni'. 10 pi go' nam hmang, 20 pi go' nam hmang. Khritsacak go' nam hmang, tia juur, tia juur, tia lông. Salavan tia lông. Toyah, pho' sitñaphibaan or no tia lông, or no sndruut, no go' sndruut. Phi nong eey, i' samaat tèèng an Khritsacak i' siloy lmdiir, lèèv go' bi pndrèh haan cit vinñaan bi brwm bwan. Phi nong eey, an meh Khritsacak haan cit vinñaan pho' acaan sitñaphibaan. Am meh sah ô' hôôc bwan lèèv. Ah ma yo' gi, ô' hôôc bwan lèèv. Ô' bwan di' lôt, bwan di' gaang, bwan di' thana'. Ñoon ô' tar khi tar hna', yoh khi yoh hnaay, lèèv go' hôôc. Cu' tèèng sua ko bwan. Lang caak ni ko pit bôôt. Côp. Paulô lau meh, am meh sah ô' hôôc bwan lèèv, am meh sah ô' samlét. Tè ô' noom tua, nan ko khw yoh long kaal tik tik, mwan nak kilaa dar na, tè ge telu mavit prip pau leey noom. ແຕ່ເຮົາກຳລັງບາກບັ່ນມຸ່ງໜ້າໄປ. ເພື່ອຈະໄດ້ຮັບເອົາເປັນຂອງຕົນ. ເພື່ອຈະໄດ້ຮັບມາເປັນຂອງຕົນ. เมอะเยาะจุเดะอันเมอะเดะเกอ ชีวิตนิรันดร์ ความรอดพ้น ไพ่มาบ ไถ่มาบ กล้างมาบ ชนะโรย ชนะอาบ ชนะความหาน เมอะกอนเดะพระเจ้า บังเกิดเมะ ตีกาประทับ. หานแล้วเยาะรับมงกุฎที่เตรียมอูน. กีคืออาจารย์เปาโล และจากนี้คริสตจักรต่างๆ ที่เกอเยาะประกาศ เกอเยาะนำเกิดคริสตจักร จะได้อันนอเจริญก้าวหน้า จะได้อันนออะความเชื่อ จะได้อันนอรักพระเจ้า จะได้อันนอประกาศขยายคริสตจักรเยาะติ๊กๆ. นี่คืออาจารย์เปาโล. โอ้ เมืองฟิลิปปอย ขยายเยาะเมืองโคโลไซ เมอะผลงานเดะฟิลิปปอย. เยาะแต่ละมอนแต่ละมอน อำเมอะอาจารย์เปาโลประกาศ แต่เมอะผลงานเดะเกอ. เอเมน ฮาเลลูยา yes. ແຕ່ເຮົາກຳລັງບາກບັ່ນມຸ່ງໜ້າໄປ ເພື່ອຈະໄດ້ຮັບເອົາເປັນຂອງຕົນ ເໝືອນດັ່ງພຣະຄຣິດເຈົ້າເຢຊູໄດ້ຮັບເຮົາໄວ້ເປັນຂອງພຣະອົງ. เหมือนพระเยซูรับเปาโล อันกายเมอะเดะเกอ. เหมือนพระเจ้ารับโอะ อันกายเมอะเดะเกอ. ยามเมอะพระเจ้ารับเปาโล อันกายเมอะเดะเกอ ตอนเกอย่างเยาะดะเมืองดามัสกัส บักโตลอ คลอหนังสือเบือนจากมหาปุโรหิต. บึบคริสเตียนกนกะเมอะ บึบกนกะเมอะเชื่อพระเยซู จะรู้กุดคุก บึบกนกะเมอะเชื่อพระเยซู จะรู้กุดคุก. โอ้ มหาปุโรหิต อันโอะหนังสือแบบกี เพราะนออำกุพระเยซูชาวนาซาเร็ธ และอำกุคริสเตียน. เปาโลเกอพานสตีเฟน หลังจากนี้กูอินสะบอหื้อกำลังคัก คลอหนังสือเบือนแล้วเกอบักโตลอเยาะ ละเงาะ ละเงาะ เยาะ อะทหารเยาะพร้อมผู้นี้. ความเกอยิ่งใหญ่ ชั้นเกอจิเลา ถ้าจิเลาเรื่องอำนาจดีเกออะ. เอาเรื่องตำแหน่งดีเกออะ เพราะอะทหารเยาะพร้อม. ไหนเล จิรอดดามัสกัส อะแสงเลเซอร์จากพระเจ้า สันตัลสมองเกอ อำสันตัลระเยือม. สันตัลสมอง สมองกลาง สมองเป็นคือ สมองขี้อง สมองจำห้อง จิจัดการคริสเตียน. พระเจ้ากุญซา โอะจิจัดการตากีกาล จิมอดเกอกาย อันเกอนำ กนเป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่นเป็นแสน เป็นล้าน ก็นี่เป็นพันพันล้าน เมอะจะอำอ่านหนังสือเปาโล. ยิวกนกีดังสรรเมอะ เหมือนพวกพี่น้องสังคมนิยมคอมมิวนิสต์อ่านหนังสือคาร์ล มาร์กซ์. เมอะยิว ยิวเยอรมัน. เปาโลเมอะยิวคริสเตียน เปโตรเมอะยิวคริสเตียน โยฮันเมอะยิวคริสเตียน เอเมน. ขอพระเจ้าเมตตา และพระเจ้าแต่งฤทธิ์ สันตรูดเมียบ ลึกมัด ไม่เสียง โซโล โซโลเอ้ย เมข่มเหงโอะตังเมอะ? โซโล เมเมอะเมอะ? โอะเมอะเยซู ที่เมข่มเหงกีนี่แหละ โอะเมอะเยซู ที่เมข่มเหงกีนี่แหละ. อันเมเรอะเยาะมอดสิกัด. นี่แหละ พระเจ้ามอดเกอกายเมอะเดะพระเจ้า. มอดเปาโลกายเมอะเดะพระเจ้า. มอดเปาโล พระเจ้า เกอจุมอดกนเป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน กายเมอะเดะพระเยซู กายเมอะเดะพระเยซู. เหมือนพระเยซูมอดเกอกาย. กีคือเปาโลเลา โอะจุมอด มอดสิกี อันนี้มอดกน กายเยาะพระเยซู เมอะกายเมอะเดะ. ตรออุตระสงองเดะ กายเมอะเดะพระเยซู. ขอพระเจ้าอวยพร. บึบเยาะ เมเดะมูตอเยาะ ยังเมอะรับบารอบ ถ้าบ่พลาดเสียใจ. อาเมน.